Wel, dynnargh dhe'n dowlen an mis ma, hag yth eson ni ow kul an dowlen an prys ma dhe alsyow kledh ogas dhe Borthtreth. Ytho pyth eus y'n dowlen an mis ma? Yma moy a nowodhow a-dro dhe Hwel Crofty. Yth eson ni ow mos dhe Bennseythen Gernewek, hag yma derivas arbennik a-dhyworth lowarthow Trelissick. Wel, yth eson ni ow talleth an dowlen gans nowodhow da a-dro dhe Hwel Crofty. Yma kevarghow a-dro dhe 40 milvil peuns. Ytho moy a gedhlow a-dro dhe hedna gans Esme Tackley. Awos bos hwans a dhisplegya teknologieth kerri tredanek, yma hwans a lithium, sten hag alkenyow erel. Ytho, Sir Mick Davis re brofyas moy es 40 milvil beuns dhe Hwel Crofty Soth yn Poll. Ev a veu genys yn Afrika Soth, ha lemmyn ev yw pennsodhek Blue Vision Resources hag alhwedhor Parti Tory. Mick Davis a vynn dri an bal dhe boynt a dhasigeri dre dhidhowra arta. Dres henna, nebes a'n kevarghow a vydh usys rag tardra asnodhow ha gul studhyans possybylter. Hwel Crofty a dhegeas nans yw 24 bledhen. Lies assayans a veu gwrys dres an bledhynnyow dh'y dhasigeri. Byttegyns, perghenoryon an bal a lever bos an termyn gwiw dh'y wul, awos edhom y'n varghas. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Esme. An Pennseythen Gernewek a veu synsys yn kig yn kneus yn Sen Ostel. Yth esa Jerry Sethir ena. Dhe li y fydh pastiow arta, mes res yw dhe bubonan pe. Ottavy y'n Gresen Artys Sen Ostel, tyller an Pennseythen Kernewek hevlena. Ni a gowsis orth tus hag i ow trehedhes omma. De my eth dhe'n dystopia rag an peswora gradh, ha hedhyw my a dhysk an klass flamm nowydh. Pub termyn ymons i ow gwellhe an le hag oll an daffar, so yeah, marthys yw. My a gar an ilow yn arbennik, drefen bos nebes didhanus ha lowen ha es dhe omlowenhe yw wosa an jydh. Ha splann yw dhe metya yn kig an tus a wrug vy metya warlinen yn kynsa. Wel, henn yw an dra, yn kig yn kneus, wosa diw vledhen, teyr bledhen, martesen, ow kul Zoom pub prys, ow kweles pub huni der an skrin, nyns yw an keth tra. Mes pub huni yw kottha, sur lowr. Yth yw chons da rag metya gans tus arall a gar Kernewek. Mes, kynth yw synsys yn kig yn kneus omma, a-varr yn mis Ebrel, yth esa hwarvos henwys Dy' Sadorn Kernewek. Ottomma Ivor Frankel, ev a gemeras rann ynno. Yma adventur nowydh y'n bys Kernewek an vledhen ma. Sadorn Kernewek, devos warlinen gans an keth amkan ha'n Bennseythen Gernewek. 78 kevrenoryon a dheuth rag omlowenhe ha skrifa haiku, bardhonegow hag erthyglow Wikipedia, goslowes orth an Rod Lyon marthek, mires orth apps rag dyski Kernewek, pareusi rag kemeres apposyansow ha kewsel y'n stevel glappya dres oll an jydh. Wostiwedh, yth esa didhan gorthugherweyth gans gwariow, lennans bardhonieth, kwis ha kana. Meur ras, oll a dheuth ha gweres ena. Bys nessa bledhen. Neb unn dra pur dhe les omma yn Sen Ostel yw lonch app nowydh, henwys uTalk. Dydh da. An reken mar pleg. Ny gonvedhav. Dynnargh dhe uTalk, app dyski yeth an moyha didhan hag effeythus y'n bys. Dyskewgh moy ages 130 yeth dhyworth yeth pypynag a vo. Moy ages 60 testen ow tochya puptra yw res dhywgh rag viajya, negys, po gul kowetha hepken. Goslowewgh orth kewsoryon enesik, ena agas tro yw dhe assaya. Perthewgh kov a eryow dre wari gwariow sempel ha dhe les. Omgelmewgh ha kettermynyegewgh a-dreus agas devisyow, assayewgh e lemmyn. uTalk, didhan ha sempel yw, gans sewyansow desempis. Ytho, otta ni gans Tim Hambly a-dhyworth an bagas restra an Pennseythen. Ytho, Tim, fatel yw hedhyw? Wel, my a grys bos an Pennseythen ow mos yn ta. Yth eson ni hevlena yn tyller nowydh. Kyns yth eson ni yn gwesti yn Tewynblustri. Mes lemmyn yth eson ni yn kresen artys yn Sen Austel. Ytho, flamm nowydh yw an le ma rag an Bennseythen Kernewek. Ha pyth yw dihaval y'n vledhen ma? Wel, my a grys bos an brassa rann, dell leveris kyns, an tyller. Yth eson ni ow kul meur a'n keth taklow, kepar yth esa Dydh Stoffya ha Dydh Tregedna dy'Gwener, ha dy'Sadorn ha dy'Sul yma klassow yn myttinweyth, ha bewderyow yn dohajydh dy'Sadorn. Ytho, an taklow ma yw an keth ha kyns, mes yth eson ni orth y wul yn tyller nowydh. Ytho, nebes dihaval ha my a grys taklow dhe vos yn ta. Hemm yw tyller da rag an Bennseythen Kernewek. O kalessa dhe ordena yn tyller a'n par ma, drefen nag yw an keth ha kyns? Kyns yth esa ostel hag yth esa tus yn unn tyller rag gul traow. Yw nebes moy kompleth rag ordena puptra yn tyller haval orth henna? Wel, nyns yw moy kompleth rag an restroryon kepar ha ni, an bagas restrans. Nebes moy kompleth yw rag an tus a dheu, res yw dhedha restra aga ostyans aga honan. Hag yth yw gwir bos res dhe dus diberthi martesen nebes a-varra ages kyns, drefen pan esen ni yn unn le, possybyl o rag tus gortos ena bys dhe hanter-nos po wosa hanter-nos. Mes, yeah, omma res yw dhe dus mos tre po dehweles dh'aga ostyans nebes a-varra. Meur ras, Tim. Lemmyn, gwren ni kavos blas uskis an Pennseythen. Yeghes da! Yeghes da! Yeghes da! My a gar korev du. Sen Austel a wra onan pur dha genev, Mena Dhu. My a gar eva henna yn fenowgh. Ha pandr'a dybydh a'n korev, wel, Korev yw hanow an korev gwynn? Wel, my a gar an korev henwys Korev ma. Yth yw an unnik korev gwynn y hallav eva. Yeah, ni'n drefen ny garav eva korev gwynn. Kyns kewsel yn kever an destyn, yma edhom leverel, wel, an destyn skrifys yn towlen yw pyth? Rebellyans Lyver Pysadow. Right. Res yw dhymm ow gwitha dhe destyn. An seythen ma po an seythen wosa. Da grysowgh henna oll. Mes yn kynsa, rag an apposyansow. Splann yw devedhys hwarvosow yn kig. Martesen y fydh moy ow tos y'n vledhen. Jerry Sethir, ow terivas a-barth An Mis. Degemerys a wra Kernow le ages hanter an mona gwaytys a'n Kesunyans Europek kyns Bretmes. Yma governans Breten Veur ow profya dhyn 132 milvil peuns dres teyr bledhen. A pen ni a-bervedh Europa hwath, y fia dhyn 100 milvil peuns y'n vledhen. An Parti Tori yn Konsel Kernow re dhynerghis an mona. Konseloryon erel a lever ambosow dhe vos terrys. Poll neuvya Gorholyon ha Kastylli dhe Aberfala re dhegeas, despit dhe'n bobel owth assaya y sawya. An kynsa ervirans dh'y dhegea a veu daswelys arta. Byttegyns, Kabinet an Konsel a leveris re ger a via hy witha hwath. Lemmyn res yw dhe'n Konsel ervira pandr'a dalvia dhedha gul gans an tir. Ha kavos tylleryow rag fleghes dhe dhyski neuvya ynwedh. Prenys re beu Ker Bran yn Pennwydh gans Trest Ertach Kernow. An tyller yw moy es 20 erow ogas dhe Sen Krys ha Chapel Uni. Yma y'n ger taklow a'n Oos Brons ha Horn, ha dell grys nebes pobel, an hanow yw kelmys dhe'n myghtern henwys Bran, ha hwedhlow pur hen Geltek. Tyller splann yw ynwedh, awos an natur oll a-derdro, ha gwelyow bras ow mires dres Baya Karrek Loos yn Koos. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Wel, lowen on bos gwenton devedhys ha hav ow tos, byttegyns, lies lowarth a-hys Kernow re wodhevis damaj dres gwynsow krev an gwav. Yn mysk anedha, lowarthow Trelissick, le mayth ober Wella Chubb. So, yma nebes prenn omma, dhyworth gwedhen a wrussyn ni kemeres yn-mes. Mes, so my a wra prederi yn kever an gwyns a wrussyn ni kavos nans yw nebes seythen, hag wosa henna yth esa lies, wel, so tri gwedhen a wrug kodha y'n lowarth, hag lies rann a prenn pub le, yth esa, yeah, kepar ha tanbellen a wrug mos gans prenn ynno, drefen yth esa lies, like, taklow pub le, so a wrussyn ni degea an lowarth rag an jydh na, dhe gempenna oll an prenn, hag oll an gwydh a wrug kodha, mes lemmyn oll kempennys dhe-ves yw, mes yma nebes omma gesys dhyworth an gwyns na. So, lies a'n prenn ma, ni a vynn gasa omma dhe pedri dhe-ves, rag pryvow ha taklow kepar ha hemma, drefen yn tu an lowarth yw, nyns yw yn kres an lowarth, mes yn-mes a'n fordh, hensow hag an leow moy kempen, ytho ni a vynn gasa hemma omma rag lies bledhen dhe pedri dhe-ves. So, lies gwedhen a wrug kodha oll a-derdro Kernow ha Breten Veur y'n gwyns a wrussyn ni kavos. Ytho, yma lies gwydh nowydh ow tevi, hag a wrussyn ni plansa nebes gwedhen nowydh dhe gorra yn le an taklow a wrussyn ni kelli yn oll an gwyns na. So, a wrussyn ni kelli lies gwedhen y'n lowarth, mes yma hwath moy dhe weles, hag y fydh moy dhe weles war bys lowartha. Meur ras, Wella. Ytho lemmyn gwren ni pesya agan kevres a-dro dhe greftow, an prys ma gans Taran Spalding-Jenkin. Dydh da, gorthugher da, dohajydh da, nos da, myttin da, bora da, dydh da dhe bobel a bub form, gallos ha genedh, dynnargh dhe Gwren Ni Gwari. Ow hanow yw Taran Spalding-Jenkin, hag yn kynsa le skrifer ov vy. Mes hedhyw, my a gews a-dro dhe Gwren Ni Gwari. My a wra gwydhyowyow Gwren Ni Gwari yn Minecraft. Minecraft yw gwari gwydhyow kepar ha stockys drehevel. Mes yn bys didhiwedh, leun a aventur, tresor, euthviles ha moon. Dydh da, fatla genowgh hwi oll, ha dynnargh dhe Gwren Ni Gwari gans vy, Taran. Yma lies reson prag yth yw da genev vy Minecraft. Minecraft yw argh tewes gans rydhses dhe wul pypynag a vynn'ta gul. An rydhses ma a wra alowa awenekter ha mestri an kerghynnedh heb devnydh kostek, kepar ha payntya, po gravyans, po Lego yn hwir. Koselek yw ynwedh. Hwi a yll mos yntra studh zen pan esowgh hwi ow palas po drehevel neppyth. An viaj yw an dra, na'n diwedh, dell grysav. Ha, wor'tiwedh, an reson posekka yw Minecraft dhe vos kavadow yn yeth Kernewek. Meur ras dhe oll an dreylyoryon gemeneth a wrug an ober. Ytho, prag y hwrav rekordya ow kwari war ow honan? Wel, moy Kernewek yw Kernewek da genev vy pub termyn, ha nyns eus dall kepar ha Gwren Ni Gwari yn Kernewek. Yma lies Let's Plays yn Sowsnek gans milyow a wel, mes nyns yw a-dro dhe'n gwari ragov. Yw a-dro dhe'n yeth, ha dhe brovia spas diskwithus dhe vewa yn Kernewek ragov ha rag tus erel. Pobel a lever dhymm, my a gonvedh an hwarvosow yn Minecraft, ytho, mar nag eus Kernewek lowr genev, my a yll mires orto hag omlowenhe hwath. Ha henn yw an reson gwir dh'y wul. My a vynn kavos spas salow rag tus a bub nivel a Gernewek, ha pobel a bub form, gallos ha genedh. Medras Gwren Ni Gwari yw dhe fetha an dhragon, mes yn kynsa yma lies tra dhe wul. Yma edhom dhymm a worfenna ow chi wor'tiwedh, ha my a vynn drehevel jynnji rag an bal, ha martesen dons meyn ynwedh? Pyth a vynn'ta gweles? Yma gwydhyow nowydh pub seythen orth dy'Yow, dell yw usys, orth ow hanel YouTube henwys Gwren Ni Gwari. Deus omma ha gweles pyth ni a dhrehav. Simon Glanville ov, gans gwel dherag dhe vis Me. Ha dalleth an mis yw Kala' Me, gans Obby Oss yn Lannwedhenek, Kornow Me yn Pennsans, ha Dydh Bolster dhe Vreanek. Mar mynnowgh donsya nebes, yma Skillywidden ow seni dhe'n Cornish Bank yn Aberfala. An 7ves a vydh Gool Furry dhe Hellys, gans donsyow dres an jydh, ha'n bagas ow seni an ton meur aswonys. Y fydh stalla Kowethas an Yeth ena keffrys. An keth dydh a vydh Fer Essa. Dynnargh dhe Wooth Kernow! Otta ni oll warbarth yn Gooth Kernow omma. Splann yw hemma! Yma lies hwarvos Gooth dres Kernow ynwedh. An 7ves yn Aberfala, 14ves yn Tewynblustri, hag 28ves dhe Essa. Y fydh synsys Gool Boos Porthia ynter an 13ves ha 15ves war Dreth Porthmynster. Henn yw oll an mis ma. Dynnargh arta dhe Gegin Esther. Mes nyns yw kegin omma, mes Lowarth Esther. Lowarth Esther ha Jimmy. Ytho, hedhyw, my a wra pareusi kanker gwiskys. Feusik on ni dhe gavos kanker re, wel, a-varr y'n seson, mis Ebrel yw. Ha nyns yw ev an moy tekka a'n kankres, mes da lowr yw rag tenna oll an kig a-ves ha dybri. Res yw dhymm kavos an daffar, ha pyth yw? Wel, bollys rag an kig gwynn ha'n kig gell. Wel, lymaval, mars yw da genes. Neppyth tynn rag usya dhe tenna an kig dhe-ves. Ha neppyth rag krakkya an krogen. Krogen. Hemm yw kanker nebes byghan, mes mars eus onan dhis brassa, martesen y fia da dhe usya morthol. Oh, yeah. Ha gans bysies yw an gwella tenna yn-mes an kig. Ty a yll, wel, hwi a yll omglewes mars eus neppyth drog. Ytho, yma oll an pawyow dhe wul, an re vras ha'n re byghan ynwedh. Mes arta yma an korf. Yma meur a gig y'n korf ynwedh. Ya, an kanker ma yw, wel, henwys yn Sowsnek an kanker gell. Hemm yw meurgerys yn bostiow dhe Gernow. Mes yma kankres erel ynwedh. De, my a barys neb unn kanker pelyek. Henwys ynwedh, wel, yn rannyeth, canny keeper, po gesys, martesen. Henn yw rannyeth, yn Sowsnek yw spider crab, mes y'n jydhyow ma, da yw gans an dus y'n varghas dhe dashenwel an kanker, kanker myghtern. Wel, an kankres omma hedhyw, kachys veu gans pyskadoryon dhyworth an skath North Star po Steren Gledh dhe Heylfordh. Mes ev a drig omma yn Lysardh, ha my a'n aswon. Den kuv omma. Yma meur a gig yn korf ynwedh, korf an kanker. Ytho, henn yw an fordh dh'y wul. Treylya a-dro war y geyn. Martesen, tewl dhe-ves an tra ma. Ha, hwi a yll usya lo bras rag henna. Ott. Hag henn yw an bysies den marow, ha nyns yw da. Ytho, tewl i dhe-ves. Oll anedha. Mes an kig arall yw da. Henn yw an kig gell. Hag ynwedh, yma moy omma. Mes res yw dhis tewlel dhe-ves an tra ma. Neb tus a gar an kig gell, mes nyns yw da gans pubonan. Ytho, ni a wra y witha diberth. An nessa tra yw dhe glanhe an krogen fest yn ta. Kynsa tra yw dhe, wel, ty a yll usya morthol, mes yma linen omma. A yll'ta gweles an linen? Linen naturek. Ha. Aha. Henn yw a-hys an linen naturek. Yeah. Lemmyn, yma genen neb plat. Mes kemmer with y vos golghys fest yn ta. Hag ena, parys yw dhe vos gwiskys. Ytho, an rann ma, yma meur a gig ynno ynwedh. Hemm yw rannow ughella an garrow. Ytho, terri dhe-ves. O, martesen gans lo po gans kollel. Possybyl yw dhe treghi gans kollel. Hag ott. Yma meur a gig gwynn ynno. Ytho, res yw dhymm kavos moy a gig dhyworth an korf. Kepar ha hemma. Mes ober nebes tykli yw. Awos a henna, my a wrug onan a-varra. Hag yma moy a gig omma. O, yma meur a gig dhyworth an pilyek na de. Yeah. O, kig gwynn. Hag ynwedh, neb kig dhyworth an garrow byghan, kemyskys gans an kig gell. Ha henna a via lowr. Mar mynn'ta keworra neb puber, a via da. Re a gar lymaval, mes nyns yw da gans pubonan. O, kynsa, ni a wra gorra neb kig gell war an tu ma, an tu na. Hag ena, remenant an spas yw rag an kig gwynn. Lemmyn, an tra dhe wul yw saw neb afinans byghan, ha hemm yw persil. Ya, persil dhyworth ow lowarth. So, hemm yw persil. Rann byghan. Ya, byghan. Ha lymaval. Ha gans salad po avalow dor, a via fest da. Wel, heb mar yma lies eghen a gankres. Mes hemm yw an eghen moy usadow ha moy gerys yn Kernow. Henn yw oll rag an mis ma, agas gweles nessa mis. Wel, henn yw oll an mis ma. Ytho gwren ni kowlwul agan towlen an prys ma gans Keur Penneglos Truru ow kana yn Ukraynek. Agas gweles nessa tro, terebo nessa.